Urhobo wa do, Urhobo esi asa, Urhobo do ba eje, mi ye ovwavwa. Ota nana me guọnọ ta na, emọ Urhobo yi me guọnọ ta ota nana kẹ. Kpahọn obe phia vwẹ ẹkuotọ Urhobo ọvo rọ rha ba na e se Okuama. Ihwo buebun guọnọ gbe erhọ fia, guọnọ ku erhọ fia kẹ ota na. Jẹ ota na vwẹ ihwo ejobi emọ Urhobo yo te oma. Wọ ta nẹ nọ do rho wẹ yo, ota nana sheku-u. Kpanẹ obo ri te oshọ, o se ji te ivwri te. Obe phia wẹn ọmẹvwe, ọ sa je phia wẹn ọhọ, if I'm not mistaken. Kirobo me ta na, emọ Urhobo, a guọnọ djẹ avwanre fia, a je guọnọ nyẹ avwanre mamọ re. Me mrẹ asan vuọvo evun otọ ri Nigeria na, e de mu ovie yẹ ogba, me je mrẹ wa-a. Ọna re yivwo vẹ omẹ vwọ vwọ kẹ emọ Urhobo eje, kẹ ivie Urhobo eje. Die nẹrhẹ me ta na? Ovie Okuama mrẹ nẹ a ta nẹ enọkpa yọnre na, ọye ọvo i kpo ogba ro nyo nẹ a guọnọ yen, ni itu isoja vẹ enọkpa guọnọ yen, ọye ọvo de kpo bru enọkpa. Because clear conscience fear no accusation. Kẹnẹ rọye a tobọ dia, a da yan mu yo ogba. Now, emọ Urhobo buebun, i di Okuama na buebun djẹ nẹ orho na, e bledi orho na, e tobọ vwo asan ẹdia na-a. Ji ihwo evo kperhọ kufia. Me guọnọ nẹ emọ Urhobo, ivie Urhobo, ilorogun Urhobo, eje eghene Urhobo, e vrẹn kẹ ota nana, ọ da dianẹ a vwẹ kẹ protest dede, e siobọ nẹ ovie, ovie avwanre, e sio no ogba. Emọ Okuama ejobi eje ayen kpo owian, ayen da wian owian ayen kpo yen akpa ayen ejobi. Mẹ vẹ owẹ riẹn nẹ obe fikọ mu ovie avwanre yo ogba na, dia emọ Urhobo e hwe isoja na-a. Ọ da dianẹ ayen e hwe ayen dede, mu Jesu, they have no right whatsoever o mu ovie avwanre yo ogba-a. Ihwo, ivie Urhobo buebun da ta nẹ, ota nana nẹ ota yen nọ do rhe ayen. Obe phia, ihwo na nẹ obe kpobi baba, e ji kpobi nene, obe te oshọ itibrite, e de ruo kẹ ovie nana, e se ji ruo kẹ ovie ọfa. Wẹn na, e yin vwe emọ Urhobo mamọ. Ọna ọke avwanre a mrẹ nẹ oniọvo avwanre, ọmọ Urhobo, vwọ dia governor evun state na. Oka ota nana buebun na, o fo nẹ emọ Urhobo vrẹn ka ta nẹ ẹjo, ivie Urhobo ki vrẹn ka ta nẹ ẹjo. Let's stand for our own people. Urhobo ọvuọvo, ọ dia ọ ugbunu ọvo, ọke nana o fo na vwẹ ọvrẹ a ghene mrẹ avwanre na, Urhobo ọvuọvo. Kpanẹ erharha edia kẹ avwanre na, ayen nẹ obe phia. Ayen nẹ obe phia, ayen nẹ ughe avwanre, ayen guọnọ nẹ o sẹ avwanre vwẹ ẹgba, ayen guọnọ nẹ o sẹ Urhobo ọvuọvo. O fo na vwẹ idje vwọ kẹ ayen nẹ, yẹ, avwanre ghene vwẹ ẹgba, a ghene Urhobo ọvuọvo. Me Ọghẹnẹ rẹ ovwan, mi riẹn nẹ ota nana me ta na, evo ke no nẹ ota ẹkpa, jomẹ vwẹ ọmọ otete, asan ọhọ mẹ ghwe te ọye me je ghwa ta na, je emu de she vwo otọ Urhobo na. Ebẹ e vwo ugbunu vwọ tota, o fo nẹ ayen tota kpahọn. Kẹdẹ re me ru ividio nana, wa suegbe ota eyi vwo, wa biko, we je vrẹ, the higher authorities o fo ne se, e se ayen to make sure e siobọ nẹ ovie avwanre na. Wa biko, e si aguare.